का दादा, ओ मटका वारा, का ई मटका उनारा का है कि हियारा का है? ओ मासा, सब मटका ई हियारा वणाया मने। अरे, अबार उनारा में टेम मल री कई, उनारा में तो तड़ी जाई, तड़को लागे है ज्यादा जो। सब ई तो हियारा का है। तो कायो भाभी, थाए कतरा मटका लेणा? ए शांति, ए मारे तो लिपण को मांडो थो, तो दोरी करसा की दो तीन मटकिया तो पड़ी मारे घरे, सोटी है पर भी। ए हऊ 20-25 लीटर पाणी भरवा अतरो तो सावे। ओ राते भरी ने मेलदा, आको दन सालदा ठंडो रे पाणी। ओ हाथ हाथ भरो तो उन्नो रे वण में। एक हाथ लेणो मार तो बड़वारो। तो कायो भाभी, ओ सुवासड़ा मेरो भी तो पड़ रियो। वां ती लावांगा अभी तो घरा। ओ यां मो तो बगड़ी रे बके। हो मोटा घरा तो नगी नी रे मार तो ने। काय शांति, काय वां सुवासड़ा मेरा में तो कुण तोखी ने लावे माते। ओ आजकल पगा पगा जावा ने पगा पगा आवा तो अतरो वजन तोखी ने सला कोन देख। ओ जीजी, कशो गरो सेरो, कतरो बड़ो सेरो, मो खो। अरे सब है मारे पास, सब तरे का। थी तो बताओ, कतरा लीटर को सेरो थाके? का दादा, अरे हऊ 15 खान जणा है मारे घर में तो। हऊ 25-30 लीटर को बताओ कोनी, एक सवरी ने बेड़ो दोई मईजा पाणी अतरो। अशो तो नगे नी रो मारे याने। आ, मारे भी मटकी लेनी भाई। ओ, जो, जो, सीधा पेला आना के लई लो। यूं कोनी के पेला मटको लेवा लागे। कोनी, ई पेला फांदो फसावा इसमें इने। भाई, मारे भी मटकिया लेने, मु भी लीलू के कुड़ा पे ती पाणी लऊंगा। डबी जा, लई लां थारे। काओ बा, थारे पक्के मेरे मटको पड़ियो कतरा को है? कशो, यो काओ मासा? अरे, यो तो 300 रुपया को है, 30 लीटर पाणी मागा अण में। ओ बाप जी, काओ 300 रुपया कई वे काओ दादा? ओ, मी घरे माके प्लास्टिक की टंकिया हो, वणके बोरी को टाट बांध लांगा। वण में घणो ठंडो पाणी रे। ओ, घरा में तो 8-15 दन नवा नवी ठंडो पाणी रे हो। ने 300 रुपया कणे के? फूटी जा तो काओ, 300 रुपया तो हाथ ती निकली जा माके। काओ माँ, थाए सब मालूम है कि बोरिया की टाट बांधे ठंडो पाणी रे, ने घरा में खाली 8-15 दन ठंडो पाणी रे, तो मु कई पीला सांवर दीन थाए बुलावा आयो तो करे कई। यहाँ आ जो ने मटका उबा बूझ जो। थाके जहाँ ठंडो पाणी रे, वहाँ रो, वहाँ राखो। मटका का तो अतरा रुपया लागेगा माँ। भाई, तू पैक कर जे डब्बी को, मु तो मटका को पुआ। अरे सोरा, बन वई जा रे तू, लई लांगा थारे मटकी। गबरे कई ती रियो, देखियो माने शो पाणी भरवा वारो ने पाणी पीवा वारो। काओ दादा, अरे मटका सस्ता दे दो, वैशाख महीनो है, पाणी पांगा धरम लागेगा थाए। अशी कई पया की बाता कर रिया काओ। कायो माँ, वैशाख महीनो है तो ठीक है, प्याऊ थोड़ी लगई रिया कई। थी तो घरे पिया बले लई जई रिया के। अरे, प्याऊ के बले मटका लई जई रिया तो भले मु थाए हो 50 रुपया कम लई लूं। भाई, मार लई ले, मु लगूंगा प्याऊ। अरे माँ, अरे नाना दे दूंगा मु सस्ता मटका। पर थाका ती तो 300 रुपया लूंगा मु मटका, गंती कम में नी मलेगा थाए। सस्ता मटका मलेगा, होय, होय, होय। ओ बड़ा आदमी, थोड़ा हिसाब किताब ती लगाई लो। अरे दो दो मटका दोई लई लांगा मी, थोड़ा भाव सही लगाई लो। अरे मासा, अरे सालो, अरे नी मानो ने सार मटका लो तो 250-250 रुपया थाके लगाई दूंगा। निकाल लो सार मटका अणी हारी का, ये पासे भी पड़ा थाके। हाँ दादा, 250-250 में तो लई लांगा मी, सालो भाव बढ़ियो है ने थाके मेहनत लागे। वाह, मटका तो सावे हो घर में, बोरी का टाट ती क्या तक पाणी पां। अरे, मटका की मेहनत भी घणी है ओ, ने गारो भी घणो महंगो आवे, दूर दूर ती लाणो पड़े माए। अणी बले मटका महंगा है ओ, नी तो मासा, मी तो सस्ता दीदा भले ही। कोनी दादा, कोनी, हमजा मी या बात तो, कि थाकी मेहनत लागे वा तो निकालनी पड़े थाए। वाह, सार मटका काड़ दो, दे दो, दे दादा 1000 रुपया। नमस्कार दोस्तों, कमेंट करने बता दो आप कि आप ये वीडियो कशो लाग्यो।